تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 194. در این برنامه هنرمندان احمد عبادی، اسدالله ملک و جهانگیر ملک قسمت‌هایی را در مخالف و مثنوی سه‌گاه اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 194 تک‌نوازان.